Orio muno muno Muluya wanje, osino bano nono khuli mu olupande wa Kangemi, khwenyanga khulomoloma nende MCA wa Kangemi, khwenya khumanye bandu ba Kangemi, bana Baluya banyishi bamenya Nairobi, khwenya khumanye bafwana bari, MCA kari kari? Marayi, marayi. Bakholanga bari? Bananga Hamisi Maleya, mheshimiwa MCA Kangemi. Ya, ya, bandu ba Kangemi bakhwe kura, kho khubolere labda uli nende mipango shina khu bandu ba Kangemi khurangirisa ino? Actually, mipango ja kwanza kabisa na mang'ana ga masomo. I'm very passionate about education. Basari zao nawahakikishia, kurazinyora, na haswa, genyekana kobe ni data ya bakere bakunza karu, basakuru basakura, bamasikini babe mu Kangemi, kobe ni data so that lwe zibasa zitura, we give a priority to them. Yeah. Ne khumakhuwa ke ikasi, shichira bana banyeshe, bana ba Baluya barula ingo nde bali Nairobi yao shibali nende ikasi bulayi tawe. Uli nende mipango shina mwenye MCA khumakhuwa kenako? Actually, igasi ni very, is a problem. Lakini what I would want to encourage my people, we will try to assist kuhana sendi zia biasara. Ku encourage abana betu, bakana betu, abasakuru, abakere, ebiasara. Kurajariba, kobe no mheshimiwa Wanyonyi, na baheshimiwa bandi ba Westlands, korore kuri kuhana sendi, batange kukora biasara. Entrepreneurship is the way to go. Khulondokhana khu serikali yomwami Ruto ebolanga ndi benya babarulitsa boshoro khumakhuba kumireme. Ibe manya mujumbe wa Kangemi, MCA wa Kangemi, olola uri ndi khulikhuba lieneri? Kunyi kuri bandu ba Azimio, kwarora mang'ana aga embere. Kwali kwabora, kohe musakuru ikura baba Raila, amasomo gabe bure, basakuru nabakere wale hawana kazi, baza banyorange stipend ya 6000, lakini uamuzi ya Wanakenya iliamua ipewe hustler. Na mimi nahuzunika sana kuona hustler ambaye alikuja kwa uongozi kwa msingi ya kutetea wanyonge, maskini, ameamua sasa kutoza ushuru kwa wapangaji. Mimi naongoza wakaaji ambao ni maskini, wanaishi vitongoji duni na nyumba ni 4000. Sioni vile wataweza kulipa 30%, which almost comes to 4500. Kwa maisha itakuwa ngumu, na sisi tunaomba rais ambaye alichaguliwa kwa misingi ya kutetea wanyonge aweze kufikiria hilo jambo na aone haswa maisha ya Wakenya yako hali ya juu, namna tunakaporudisha ila kuzidi kutoza maskini maushuru ya hali ya juu. Nikhumalilanga likhuba lyo khumwisho nyala khubola khubona Kangemi bosi, sichira buli mundu abola yandi bakhuprepare khuba MP lwa Wanyonyi naratsa khuba governor maybe nayo shindu shindi. Likhuba lyo khumwisho. It is too early. Inze nyenya ngole bandu ba Kangemi egasi, ganda ababola, na namba he, lwe time yaziduke, nokwikare kuni barusha, nokorore bwa habe tayari kumusapoti, azi kuba ni abugule nafasi ya mheshimiwa Wanyonyi. Nivengo turahayi? Engo ndura lubega lwa Hamisi, Vihiga County, Ebanja, mu lidara lya baranga lidara lya Kituru. Yeah. Uri muno khubuyangu. Asante, mugase, Nyasaye awabariki. Asante. Oyo aberenge MCA wa Kangemi, nalomwa wange khu Bulala TV. Khurula Kangemi, liranje ni JZT. Washiriki, hamjambo. Mimi yangu yatakuwa machache. Kwanza nitarudishia wana Kangemi shukurani kwa kunichagua. Haikuwa kazi mzuri mingi, haikuwa kazi rahisi. Na sio mimi nilikuwa mzuri sana kuliko wale tulishindana nao. Lakini mkono wa Bwana uliguza wapiga kura wa Kangemi, wakanipa mamlaka. Na mimi kuna yale niliahidi. Na nilisema kwamba ni ngumu sana mtu kutoka, mimi nilikuwa mwanajeshi. Ukiona wananchi wanakuwa na imani na mtu ambaye ametoka kwa jeshi na wakampa madaraka, inamaanisha kwamba you have bestowed on me a very big honor. Na mimi nilisema nilivyosimama hapa, mimi nikiwa mmoja wa wale ambao hawakukuwa na bahati ya kulelewa na wazazi wote, nililelewa na mama, na nikasema kwamba nitarudisha shukurani kwa njia mingi sana. Nasema hivi, siasa iliisha, tuliomba kura, bahati mbaya wala mzuri hatukupata urais, lakini yule alipata urais ni Mkenya na tutamuunga mkono. Pia mandugu zetu wako huko, wakina Musalia, Wetangula, tunawashukuru na tumeongea nao. Sisi tutafanya kazi pamoja. Tutafanya kazi na Mheshimiwa Tim Wanyonyi na mheshimiwa wa eneo hili amewasalimia, Alvin Palapala. Mambo ya basari, mama wajane, na unatoka Kangemi. Mimi sitakuja kupeana basari kwa kiwanja. I'll have your data. Nataka wakati nafungua ofisi hapo Social Hall next week, tuanze kuandikisha majina, mama wakere bakunza karu, wale single mothers, wazee ambao hawajiwezi, mulete majina pale. Basari zinapokuja, munakuwa watu ya kwanza kupata. Mambo mengine sitaongelea, lakini mimi nasema shukurani zangu za dhati kwa nyinyi wote. Mimi nitafanya na makanisa, manake malezi yangu yalikuwa ya kanisa. Makanisa yoyote mkiniita, nitakuwa nakuja. Wakati mwingine sitaweza kufika, lakini nitatuma nani? Nitatuma wasaidizi wangu. Mugase, Nyasaye abe numwine, na muzidi kukusala, mutuombee tupate hekima ya kuwaongoza watu, mutuondolee mabaya na mutupe mazuri. Kwa hayo machache, sande, Nyasaye abe numwine, mugase.